Tanemmirt. Ihi, ad nɛeddi ɣer weltma-tneɣ Ṣaliḥa Leḥlu, Ukil. Attan weltma-nneɣ Ṣaliḥa. Tanemmirt a Farida, igerrez maḍi ucewwiq-agi i d-tewwiḍ. Nekk refdeɣ-d kra imeslayen deg wayen i uriɣ, atan ad ten-iniɣ. Tagi ɣef tmurt n Leqbayel ɛzizen, i s-qqareɣ yettwakkes iqcer i leǧruḥ iqdimen. Temmekta-d i tt-yuɣen, terreɣreɣ, tessenhezz adrar n Ǧerǧra. Tejmeɛ-d iciwi-s ɣer lqaɛa, d arraw-iw i fkiɣ d iseflan. Wa yettwanɣa, wayeḍ yenfa, a Lezzayer akka. Lwennas d amaɛur n trugza, deg texba ulac amkan-is dinna, ur d ay-d-sseqsay ɣef twenza, d lwiz neɣ d lfeṭṭa, leḥsab ad d-yeffeɣ taggara. Ma tebɣiḍ ad k-d-rnuɣ wagi i xedmeɣ ɣef tmeṭṭut-is, mi temmut Ǧamila, mi temmut Ǧamila i t-uriɣ wagi en 2015. Ɣas tacemmuɛt-im ass-a i tensa, steɛfu tura a Ǧamila. A Ǧama, yak akka i m-isemma, ttxil-m siweḍ-as lewṣaya, kkren-d asmi teɣliḍ, dagi dihen anda nniḍen, widak teǧǧiḍ d igerdan ass-a uɣalen d iterrasen, in-as a Ǧamila, ɣur-k ad tiniḍ, ɣur-k ad tiniḍ temmuteḍ, lebda yid-neɣ i tettidireḍ, ayen d-teǧǧiḍ d agerruj ur nettfukku, nlemmed nettnernu d lakul-nneɣ s Leqbayel, ayen akken i k-icewḍen d arraw-ik i t-iɣelten, ass-agi tamurt n Leqbayel akk d arraw n Lwennas, mazal yettkemmil usirem, ad ddukklen iɣallen, targit ad tuɣal d ayen nniḍen, in-as a Ǧamila. D ayen sɛiɣ ad awen-d-iniɣ ass-agi, tanemmirt. Tanemmirt Ṣaliḥa, waw, d imeslayen igerrzen. Aḥuddu, aḥunnu. Syin ad nɛeddi weltma-tneɣ Ṣaliḥa, Ṣaliḥa Ḥewkil. Atan nessaweḍ ar ɣur-neɣ weltma-nneɣ. Azul fell-awen, azul akk i yimsefliden i ɣ-d-isellen. D acu ara d-fkeɣ témoignage-inu ɣef Lwennas Meɛṭub asmi yemmut, nekk di tmurt i lliɣ, lliɣ ula d nekkini qqareɣ, lliɣ d l'outil informatique deg Tezmalt, dinna xemmeɣ le technicien, programmation kemmleɣ technicien, dinna deg Tezmalt. Pharmaceutique informatique, ass-nni mi yemmut Lwennas Meɛṭub, yeɣli-d ṭṭlam ɣef tmurt n Leqbayel. Nekk zemreɣ ad d-iniɣ, leɛmer teḥzin tmurt n Leqbayel am ass-nni. Yeɣli-d ṭṭlam d aberkan, neqlaleḥ. Ttmettaten inaẓuren, ḍerrunt temsal n tmenɣiwt di tmurt n Leqbayel, mi tagi n Lwennas neqlaleḥ, neqlaleḥ akken i ilaq. Yeɣli-d leḥzen fell-aɣ, ɣef tuddar n Leqbayel merra, nugi ad neqbel timenɣiwt n Lwennas. Acimi d Lwennas i d-yefkan imeslayen, i d-yefkan l'engagement-ines, d l'engagement ibedden, d l'engagement izeddigen. Lwennas d argaz zeddigen, Lwennas ur yesɛi wara tikerkas, f ayagi fi t-nḥemmel, f ayagi fi neɣna asmi t-nɣan. Neqlaleḥ, ɣedren-aɣ deg urgaz am winna, lukan yeddir mazal ad d-imudd akter n wayen i d-yefka. D acu am akken yeḥṣa belli ad yemmet, ur yettidir ara, belli ad t-ɣedren, ad t-nɣen. Netta s yiman-is iḥuss belli lmut-is tqerreb-d, s ayen ifuṛes tagnit, yefka-d akk ayen i yebɣa, yefka-d akk ayen i yessaram i teqbaylit-is, i tmurt n Leqbayel ɛzizen. Isebbel ula d iman-is, isebbel iman-is, ur yuggad ara, iqubel kra yellan, ɣedren-aɣ deg-s. Ur nezmir ara ad t-nettu, 22 sna aql-aɣ nettmektay-it-id, tuɣac-is, nekker-d s yis-sent, netturebba-d s yis-sent, arraw-nneɣ tura cennun-tent, dagi deg uxxam-iw nekkini, argaz-iw yekkat la guitare, arraw-iw cennun tuɣac n Lwennas Meɛṭub, Ǧerǧer yessawel i Luris, yiwen ur yezmir ad t-yettu. Les générations i d-yekkren s Lwennas Meɛṭub. Lwennas Meɛṭub yessaki-d aṭas n yemdanen iɣeflen ɣef laṣel-nsen, ulamma akkin i tmurt n Leqbayel, ama d Lmerruk, ama d Libya, ama yessaki-ten-id merra. D argaz ur tezmireḍ ara, isem-is yeggra-d i lebda, u mazal medden ad as-rren tijmilin, u mazal isem-is ad yimɣur. S kul aseggas i iteddun, i yettɛeddayen, isem n Lwennas yettimɣur, acimi? Axaṭer d argaz i d-yefkan aṭas, aṭas i teqbaylit, d argaz i d-yefkan s wul-is, zeddig, imeslayen-is kkaten akken qqaren akken, kkaten ar tasa, kkaten ar tasa, yeqqar-d, ihedder direct, am terṣaṣt, ad tt-id-yessufeɣ, yeqsed d acu i yebɣa ad d-yini, teɛna bab-is, teɛna bab-is, ur zmireɣ d acu ara d-yini, lɛebd ara d ak-yinin ula f yiman-is ad ttezmeɣ qbel iman-iw, ssin ad d-zziɣ ɣur-wen, d acu i tebɣiḍ, sennig waya d acu? Yella kra lɛebd ara k-yinin, il a osé ad d-yini annect-agi, ula f yiman-is. D ayagi i t-ḥemmlen medden, iḥulfan n medden yecna-ten Lwennas, ama ɣef tmeṭṭut, ama ɣef tayri, ama ɣef tlufa nniḍen akk, ɣef dderya, ama kra i iceɣben akk amedyaz, d acu-t umedyaz? Amedyaz ihedder-d, iqqar-d ayen ur zmiren ara ad d-inin yimdanen nniḍen. Ayagi i sin medden i t-ḥemmlen. Kul mi ara d-yas lweqt n tmettant-is, n tmenɣiwt-is, s rṣaṣ-is i yemmut. Netta yenna-t-id, xellṣeɣ adrar s idammen-iw, s idammen-is i ixelleṣ tamurt n Leqbayel, ur d-usi wara kan akka. Tamurt n Leqbayel mačči kan akkagi i si tewweḍ ar wayen i tewweḍ ass-a, s idammen n yergazen. Ur sɛiɣ d acu ara d-rnuɣ sennig waya. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant a weltma-nneɣ Ṣaliḥa. Tanemmirt. Awal n taggara, weltma Ṣaliḥa. Ad awen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, imi i d aɣ-d-tnecdem, tanemmirt i Kamal Sabuḥ Lkam, tanemmirt akk i yimedyazen-agi, la poésie-nsen, tamedyazt-nsen tgerrez, awal i d-nnan igerrez. Ssarameɣ mazal timliliyin nniḍen, mazal les hommages nniḍen i Lwennas, akk d inaẓuren imeqqranen, xaṭer nutni i d lsas n teqbaylit, nutni i d ijga n tutlayt-agi-nneɣ. D ayagi. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-am, zdi wawal, tanemmirt.